Mama ni ghi jo. Because una ye school, me pay school fees na, una kha wẹ ma wo ni. E teacher mẹ ni nọ. Ọ wa tie ẹbo mẹ, tete gbe wa mu mẹ ro vbe class. Teacher tie ẹbo nuẹn. What's wrong? Ọ na nọ mẹ, ọ wẹ, "How old are you?" I na wẹ, "It is old I am." Ah. Ọni ẹmwẹ ne uwẹ ya wan nẹ. Ọni ma sẹ na khuọmwa ba vbe class. Ọgba ma. Ọgba, ẹ i re aya ta. U ma ẹmwẹ nọ wẹ, u khama wẹ, u ma ẹmwẹ nọ kha ẹ. Ọ wa nọ wẹ, inu ukpo ẹ u ye, u tama ukpo ne u ye. Vbene uwẹ ya ta na, de te irẹn giagia vberra na na, I gha ya rẹn ọnọ. E teacher zẹ do ma wọn vbe class. Ha? Ivbi ya fẹ, u na wa mẹ ini a ta ẹ. Wa gbe lu ini tu gari a wa. A, school. E teacher gbe bo gidi a gbe nọ kpa. A de a bẹ wẹ dia. Ha? Wa he ma mu egbe nu a ya ye school, ẹ mu mẹ gho ria o. Ha? Akhuẹ, ne egbe. Ya ni wẹ a khian ya khama, ne ọ kua ma udu. Ọna rhie ma wẹ uwẹ vbe owẹ, wa gele mu egbe ne uwa ya rrie okhuo. Ma mu egbe na, imẹ mu egbe mẹ ready, anything wẹ ne imẹ ru, mẹ ru ne a ya ruẹ, fa ne okhuo si mẹ owa. Nene list ne ima ya ru emwi vbe ẹgbẹ evba, a khian do rhie ovbi ima, ẹre na khin. Ena dẹ bun nia. A dẹ bun, a vbe rre ototọ ẹre. Ọ bun na, e kura nọ. Ukele mọ ẹsẹ. Amada. Ukele mọ ẹsẹ. Amada. Ha? Elbeta mu wẹ. Amada sun wẹ. Ukẹrẹgbe. Ukẹrẹgbe ẹbọ na. Ẹ, wọ sunu. Wa tọ kpẹ. Obi ugbẹ ne orinmwẹ kha vbe hian rrie. Amada sun wẹ kha vbe hian do rrie. Ẹsẹ ti sọn. Mẹ ma kaka ma okhuo nẹ sẹ obọ. Unde wọ khin wọ biẹ ọe ya? I tama okhuo nẹ sẹ obọ. Oghota. Ibira mẹ. Oghota. Wọ biẹ ọe, ghe ne ọ biẹ ọmọ. Nọ ẹ, idugba rhie rhie mwa. Nọ ni gọ ni ẹ lẹrọ vbiẹ ẹ, ẹ wẹ. Release your boy. Wẹ. Wẹ. Release your boy. Ofọn khin vbe ẹvbo na. Wa tọ kpẹ ohuan mwẹ. Elisi na mọ khian dele mẹ ya fẹ viọ re. Mẹ kẹna do wẹ, emwi ne gbe ọkhọn na. Mẹ kẹna do mu arre owa. Wẹ, ukeregbe. Yes, sir. Ya, mẹ wa na do na. Wẹ. Biẹ ọba. O wi mẹ wa kẹna do na. E papa. Ota, ota wẹ. Ọma. Epa la wa wa ota. Wa iwe emwi ne ọ rre uwa ni ọ fo nẹ, ne ọ rhirhi khọn mobọ yan kẹga. Epa ota iba rughe nọ wẹ gbese. Oya, listen to me. Wẹ, wa gu. You listen to me. Wa gu. Wa rẹ mẹ. Wa gu. Ya wa rọ ya de fua. Yeah, your boy. Mo twa ru ri. Me for ground. Yes. Yeah, your boy. Wa gu. Yeah, your boy. Ya mu su akọn. Yeah. Ota. Yeah, boy. Wẹ. Yeah, your boy. Wẹ. Listen to me. Wẹ. Yeah, your boy. Ya head wẹ. Wẹ. Yeah, your boy. Ukeregbe. Yeah, your boy. Ukeregbe. Listen to your boy. Ukeregbe. Wa gu nọ mwẹ emwi ne I gualọ mwa, I ru wa gualọ mwa. Uwẹ yo wa da. Wa gu nọ mwẹ. Gu gbe a do ru. Ghi kpa. Imẹ khọ mwa. Gu gbe a do ru. Imẹ khọ mwa na. Uwẹ khọ mwa na. Mẹ vbe khọ mwa. Ẹdẹ egbe, wa lele fi odẹ ya khian. Wa egbe, wa ya mẹ go, wa so kun, wa gbe a ru wa na ya. De kuru gbe o. Uwẹ a do ru ma. Wẹ gi mẹ na nọ ta. Wọ gi mẹ na nọ ta. Abeg, go to please. Ai da wọ wẹ ọjọ, ma da kina mẹ wẹ na bi. Wọ na bi otọ. Wẹ, wọ otọ, wọ wẹ bi wa ni sẹlifa. Mo control the gbọ. O ko tẹ o. Wẹ. Yes. Wẹ mẹ mi rọ pa egbe. Aru awẹ wẹ de. Ẹyin awọ wẹ. Eh, come on there. Go. Idiot. Ẹnu wẹ gha mu ebe. Ẹ jẹ igbo alẹ lori o jẹ kia. Ọpọ ọrẹ ọgbọn rẹ mọ pe mo po lọ. Dọmọ o. Ee, my dear, wa bo giga. Ọrẹ. You are girlies. Fine babies. Wa bi wa o. Wa kọ jẹ my dear, guesses, beautiful guesses. Ẹ wo. Oduwẹ. Oduwẹ ọba sabi wẹ call wẹ mama. Oduwẹ. Ọmọ gbere odu mẹ. Wẹ wa ri eko ni, wẹ eko ni, ẹ fọ. You dey craze? You dey mad? Awo ẹ dọ. Ẹ awo ẹ. Awo ẹ wẹ yọ wẹ. O ka ni tu wẹ ba. Wọ na wẹ. Efe, do you know me? How do I get my money? Look at my face. See, look at my eyeball. How do I get my money? You got my money? You saw. Iya mi, fọsi nu a. Where? Obere, vbe rọ gu ẹkọ. Ọsọgẹ ọyọ wa. Mẹ nu wa di mẹ, iba na ti mẹ alẹ. Ẹ tu alẹ. Ẹ ti alẹ. Wa kpode. Ọti ye mẹ gbe mara ẹ. Okay. Vbe ya miẹn, ibi a dee. Ibi dọtọ, wa ti wia. Wa ti wia. Ọbọ kinnikan wa ni sinmi. Wa gba wa ti wia. A no o gbe wa gbọ. Wa lẹ fua. Wa mu wa lẹ. After I give you a lot of amount of money. Wa mu wa lẹ fua. Iwu mẹ mẹ. Ẹ ya rhie enu ẹre, Ọsọgẹ ma na tu eran. Ya wo do fi emi o. Ya wo do gbuẹ. Epa ni wa tẹmwata ma wọn. That's it. Ẹgui. Igho ni, I khian miẹn rhie nuẹn. Ugbẹ. Urhiẹrẹgbe. I khian miẹn rhie nuẹn, de tu ẹn wẹ ghẹ bọrọ mwẹ igho ni. Wa gha wo khin. Eh, na ya biẹ mwẹ wa na vbe otọ ya bọrọ mwẹ igho yi ya. Eh. Rhie wa ru mwẹ. Ọna wa, ma ha na emu rhie, idu rhie, 6 feet wa wa na, wa ha na zẹ. Wa ka wẹ de yi, ọna mẹ ya ke ọkpọ re. Rhunmwuda hin, rhunmwuda hin kherhe, okay. Ugbẹ a last week wẹ ke, wa je wẹ bai. Una lele, egbe mwẹ na mwẹ ti. Epa. Ara ye gha nọ. Awa mi gho rere. Ẹ vbe gho. A khuẹ yi ọkpa. Wẹ de mi nọ mẹ, biẹ kpẹ kpẹ. Awa mu. Emmanuel. Nico. Emmanuel. Nico. Mo ya khuẹ. Mo ya khuẹ. Eri wẹ dia. Eri wẹ dia. Iya bọ sunu na za wa wo na. Emmanuel. Wọ de shaki, wọ shaki wẹlẹ. Bọ sunu na. Di ko lọ sunu. Wọ wa bu mi ajo wa do aza mu. Wa, o ma kinu do a. Wọ kinu do. Ne mi, o ki mi ya mu. Wo ko gbe. To kan ni. Imosi. Imosi. Wo ki mi pe ya ni Imosi. Imosi, ọvbokhan wẹ nọ. Ọvbokhan wẹ Imosi. Ọ wẹ nọ. Ne wa ko ni, ọ wọ gọgle wẹ ma ta nọ wo. Imosi. Ya mu die ke. Imosi, she's my girlfriend. From girlfriend to my wife. Girlfriend to your wife. Yes. Oni Imosi. Yes. Okay, ẹgbọn ẹwẹ egbe họn lava. Wa egbe igho ghe, igho ri afẹ nu lo ni tọ wa gbe. O jẹ wo, ọmọ kuku ẹ lọ. Ọmọ ki mẹ nọ, ẹ jẹ. Ẹgbẹ gbọ bi iyawo ba wi Imosi na. Wa jẹ awọn manager wẹ kuke. Wọn gbe bi imọ awọn. Ẹgbọn ẹwẹ egbe họn lava ni. Ya. Go away. Go away. Last time, never go to Imosi place again. For the last time. Bunmi ajọ wa dun asa mu mi. Imosi. Wa. Igho ni ọgbẹ. Uwẹ na lu igho na, igho lo. Imosi, ẹ mu wẹ tete jẹ. Huh? Ẹ mu wẹ tete jẹ. Ẹ mu wẹ tete, sọ, ẹ wo kan, ẹ wo gbese. Ẹ mu wẹ tete, ya. Awọn gbese, wẹ, jẹ Imosi mu wẹ tete, ti gbẹdẹ aima ku ẹ. Emmanuel, owo de wẹ, ẹ mu tete. Ẹ wo ki mẹ wẹ, ẹ mu tete. Awẹrẹ, awẹrẹ. Emmanuel, ẹ wo ki mẹ wẹ, ẹ mu tete. Nico, ẹ wo gbese lẹkun, ẹ han lara. Waye na. Igho wẹ ni ya ọ gbe. Igho nọ mwẹ, ima, ina wi, emẹ ni a rhie nẹ. Ọna ta o. Emmanuel, igho. Ọmọ ni ma kọ ba. De ni ma kọ ba na. Yes. De ọda fọ wa, wa da yẹn nọ. Nico, wa. Osunnu na wa gun mẹ gun. Wa na Nico, ma ghi ọse nia. Awa gua. Ọse ma wẹ. Awa, ẹ ma ka, baba da ma yọ ọse. Ya, no, ke ma. Wẹ guan na. Ẹ zẹ yọ ẹtẹ. Just now. Nico, wa o na. Ja we pe ya bu yẹn nẹ. Tell me what. Ọbẹ sunu ja we. What you going? Abeg. I'll talk. Wẹ guan. Ọdun bẹrẹ. Ọda fun. O ko ni bi ẹkun. Ọda fun ya a si loye. To kọ na niyi. To kọ na niyi. Imosi ati ẹ. Ẹ jẹ. Ọda sọrọ ya mi bayi wa. Imosi ni ma gba Jesu. Yes, ẹjọ ẹ. Wọn ni ọsẹ wẹ lẹni iwọ ni mẹwẹ wa. Ọwọ ma wa mi Imosi ọn. Nonsense. Imi hẹrẹ mi wa na. Ya rẹ mi pẹlu wa na, wa mi Imosi ri. Ya rẹ mi pa oun tẹ ẹ dabọ. Ẹ gẹgẹ ẹ yọ ba kawe rẹ ọkpa wa lo da. O ba nu arẹ wa mi panu arẹ. Ọgbọ wa wa nu rẹ nu wọn wa wa ni mọdẹlẹ ya. O ma wo wa na, u la bẹ na. O ni mẹ. Wula ọ. Ah. Amadasun. Amadasun wo kpia. Mẹ. Gẹ gẹ gbe na. Wẹ ghẹ mẹ nọ ladian unu ẹ. Gẹ mẹ kie ghẹ nọ ladian unu ẹ. Bẹnu wẹ wa digba sẹ na. Wẹ wẹ igho nu wẹ ya de mọti ne ovbi mẹ ne mẹ do ha ẹnu ẹ. Ah, igho pay am na. Ẹ wọ mu ni mọti a. Wẹ de mọti ni mẹ. Ovbi uwẹ ne uwẹ biẹ, ẹ mẹ de mọti ni na, yọ mu mọti ni. Wẹ ma họn ẹvba o. Ẹ nọ. Wẹ bu ẹ ya rhie kene oye odọ, u ya nọ ighe mọti wẹ. Ẹ wọ biẹ a. Ọgha mọ biẹ. E police a do rhie owa ọmwa, dọ ma miọ mọ ni, ẹ arrest ra. Ọ bẹ wa kọndẹ wa, a vbe mu ọmwa sẹ ọmwa. Ẹ rhie ighe mọti mẹ 500 naira nọ, ọ ma rhie mẹ ula wa na. Ọma, wẹ wẹ ne mẹ rhie ighe mọti ni wẹ. Ẹghẹ ne ovbi mẹ vbe ya kpa owa na do gha gbe wẹ, vbe odọ wa vbe odọ vbe nẹ na tie ebe. Wa tie asayọ. Wetin you come do? Ọrẹ tọtọta, ọ ma wẹ rhọkpa na. Ẹghẹ ne ọ ya kpa wa na do ya tu wa vbe odọ, ọ ukpọn igu wa o, ikpolo igu wa kpolo, ọkpan kpe o, ẹyin ọlọ o, wa gha te asayọ. Ọ ma kpakpa, ọ ma wẹ vbe rhọkpa, ẹ i re de la wa sef. Ovbi mẹ ma kọle panti ne ọ yọ. Wẹ a ru, u vbe do asayọ ẹghẹ ni. Ẹghẹ ne ovbi mẹ do agbe ikiri wa, yo do asayọ. Dede ne asayọ. Ovbi mẹ ma kọle panti ne ọ yọ. Ne ovbi mẹ na kọle panti ne ọ rọ, a vbe miẹn owe ehan mu kpo. Ẹ owe ne a miẹn. Ọ sẹrọ a. Ovbi mẹ ọ tama, ovbi mẹ to ghe ma, ovbi mẹ wẹ, ye ma kọle panti ne ọ yọ. Ọ zuwa, Amadasun, do kpa owa mwẹ rre. O ma o. Nuẹn gun ẹdẹ owẹ emwi ne egbe wa. 500 naira ghi mọtin ne tua rhie mẹ. U ma rhie mẹ owa na, u la o. Igho ne u kpa owa mwẹ rre, ne ẹdẹ owẹ emwi ne egbe wa, baba. Owa na, gia ghẹ na. Mi kpa owa na rre. Ma wẹ rre ma. Amadasun, igho ne u kpa owa mwẹ rre. A na guan mwẹ ana. Ọ ye vbe ta ruẹ. Amadasun, gha dia wa. A gua te yo a. You drive me comot. No, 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 wa miẹn o, wa ye gbagbagba, wa wo okpia khin. Mudia gun egbe ẹsan kua. Wa ju ye mwẹ rẹ. Ọ ma la, wa ni a do fi ọwa la yọ ru. Te u wẹ, gbẹmẹ ne teacher ni a gbe mwẹ, bene uwa ma mwẹ, ne uwa la wa. Wẹ si. Ẹ fẹ. Ana. Ina. Ọ sẹ nene. I ma khama ruẹn wẹẹ, ne I ghẹ werriegbe lele avbe ikhuo ni ma mwẹ odọ na. Ọ sẹ mwẹ nọ na. Wẹ ma wẹ ena ọ mu okhuo ne ọ rre uwu odọ ria. Hẹn? Wẹ ye ovbi tota, ye tota ọmwa. Ju lele emwa, a wa bẹ ye ua. Ma ya kẹ emwi ne u na. Ye o. Wa bọ ni, ye obọ eva kunu ni. Wẹ ma na ru ẹmwẹ, wa bẹ school ni. Ibẹ, ya wa bẹ, igho ne u wa sẹ gbe. Igho ne u wa sẹ gbe. Wa wọ rhie vbe agbọn. Nene school wẹ yo, iran ma wẹ vbene a le vbe ẹre, ne u na ye sugar ya wẹ Maggi. Wa te ba ye, ọ ye na gbe ẹko. Orhiẹnrhiẹn gu ẹre vbe agbọn. E sugar, sugar ọ ya lu mama, u na hu vbe na ghe, vbe na gbe ẹbo. A wọ rhie, u ma du ẹmwẹ, wa kpa yi wa na rre. Guale, guale, eh, susu guale, guale. Come on now, hey, what's it? What's it? Eh, what do you got? Ẹ la wo, dede ne wa rhie igho na mẹ. Ẹ vbe gberra ya khuẹ. Ya khuẹ. Ya khuẹ ne ẹ khian rhie. Wẹ mẹ. Wẹ ya igho na o, ya rhie ba ẹghẹ. Ẹro mẹ tọ wo mẹ. You understand? Ma ọ la ọ. You understand, madam? Ẹ dẹ worry. Ne vbe do si ẹzọ. E vibe họn, e vibe họn. Vbene u vbe ya rhie mẹ, ya vbe rhie nu. Ọ ma vbe. Mi sa bọ adeba wẹ, madam. Wa mi ku na help me na, wẹ tiẹn. Sa bọ adeba wẹ. Ma ite, madam, je. Ẹ worry ma. Ọ ma. Ẹ gẹfẹ ma fian. Wẹ si. God bless you. Eh, la o.